Eyanto Eya, wolo mongowutatonto Eya, wolo mongotiyamanto Eya, wolo mbu'i, wolo mongotilanto Eya, to pangade botiya, bulita tanu ma momaha Eya. Wolo mongotiyamanto bulita Eya, tanu momaha Eya, wolo mopo'otu to ulahe, dila molimo ma'o moali bulita, uwito Eya wolo mongotiyamanto Eya, to yiladiya ito Eya, ito Eya. Warahmatullahi wabarakatuh. Eyanggu, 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 ma lopenu tamo, ma lolimomotama'o pohutu lo pohuli. Adati lo mongotiyombunto tolo ma'o, ta lowali ta'uwa, to lo'u walimo, to lipu lo ito Eya, to sa'ati botiya, dunggolo tumuli ito Eya, wolo dilento Eya, wolo wutatonto Eya, wolo mongotiyamanto Eya, olamiyatiya mongotiyombunto Eya. Dumulo to pangkati Eya, lonyi'odu pilomulo to huta ito Eya, wolo tuwamo to pangkati lo ito Eya. Ito Eya, dilento Eya, wolo wutatonto Eya, olamiyatiya mongotiyamanto Eya, motingole molamahu popoyang. Sallallahu alaihi wasallam.